Diggaame seenu Kafatse televizhiin hayidhu sundu. Nu saata bona xaratsen eke eke wore yawum awe nabitane Admas Phexros da tanne abti doniti. Obten lamende entende sheni politike mirqane akisen habtisen erincha politike bora medhiri kititen kitane besten lamane wuxxeta woyners nashen Dokter Injiner Negash Wageshiko politike partendi habti boqe issa kadise tunkitke diqe limate sumi doomisen gammendisko issa kadisen kitako miniko kitito shencha wocen. Wore yatu kenere kilile tate dansqabe atum dorcay qadakako hayboto. Debubu yabo dosqat Tophiya atsende kilili hare sheni mirqit kari de'en politika partendi habti gammeri kilile sheni politike zorra ma'i Bongi katami de'ennes arsisimbe. Gubaya tosen gubayi firqenabi irse mestedadera Injiner Dokter Negash Wageshi elqa un bisennes boqa diqso shenchane hizbendi gatsito shencha bonnoses dimokirase dambe nombo shencha bonnoses wosa obsembe. Iseren limate ente sheni politike madirika akso shenchane habti hamo shencha politike bora diqso shencha kititen kitendi afi bestennes irse mestedaderazi gochkesembe. Boqe beerawe ibera hizbendi gatsito shencha salama, limate, dimokirasa kadiso shencha boqe kita ontse boken keso shencha bonoshe kitito shencha basitose politike parte kita mesa koytisoses Injinera Dokter Negash Wageshi gochkesembe. Kilile sheni mirqitose yeka yeke politike partendiko habti gatsito shencha politika habti amo shencha habtito shenchane salama, limate, politika dambe boken gatsito shencha mesa koytisoses qisembe. Yekito shencha kayado isse boqe sheni de'en hizbendi gatsito shencha habti kitito shencha bonnoses nashat politike partende habtito shencha didito shencha mesuso shencha elqa diqiso shencha marre sumi politike partende damba diqiso shencha boka koytisoses bokki kititoy de'ennes gochkesembe. Basitose politika partendi issa woshto shencha elqane yekitoses kadoy yekitoses kadko shencha elqendis tatso shencha zortito shenchane habti boqe hizbendiri kititiri bonnoses wosa sembe. Kilile sheni de'en politika parte goge mikire keetin mitikila kiciso sabi nazi Girmay Bashi zortitoshe sanedendis bonsathi sanedende sumi sanedendi sinisi elqe zorra ga'ennes gochkesembe. Madiriki kilile irse mestedadera Injiner Dokter Negash Wageshine mitikilane goshe bire halapmazi nazi Masresh Balachine tatiri keyti sosabi nazi Negge Abarine Tophiye politike partende habti mikire keeti kiciso sabi nazi Solomon Ayeline yeka yeke kilili mese ukurendiko kilili mirqisose politike parte amirarendine abalatendi habti gubaya ma'ennes gochkesembe. Bongi katame aqisa 2017 ente kicisiri um'isen elqendiqa 11 dozende sheni 108iqa beshe eki bonsenis Bongi katame aqisa elqisen. Aqisa kokadisen issa woshten gija kicise kitane bajete entendi onthe wuxxeta um'isenersko nashen. Wore yatu kenere Kafathe tate dansqabe dakako hayboto. Bonge katame aqisane mankabe osendi maya tunki gija kicise kitiri madaga'i besten wuxxetiri wolqa kadisenersko nashen. Xaafe keeta gija 2017 Tophiye enti kicisiri um'isen elqiqa 11 dooze sheni 108 kuchiqa besha eki bonennes Bongi katame aqise nantinne kantibane gije kicise xaafe keeti halapmaze nazi Firo Abbebikko nashen. Um'isen bajete enti waannane mazegajje gamme kicisiri elqisen 456,124,327 biriqa 494,026,019 bira kicisa dandayenersko naazi Firewko uttisen. Xaafe keeta tanthe doozen baqa ente elqisi potiseners elqisen halafmazi gammendis kicise bokendisi haki be'i kicis daake gaannis daniri, xaafe keeta tanthe doozen baqa ente elqisi potiseners elqisen halafmazi gaannendisi kicise bokendisi haki gaannis daniri kiite sumi deenersko nashen. Katame aqise maadane kaalane besabe iyezen. Bongi katame kantibazi naazi Asmamaw Addemiko badaniqa katame aqisane potisosi taatane parte kiitende sumi mini maadane kaalane kaddon de'enersko nashen. Gija kicise kiita wuxxetane kadusoshencha katame aqise mirqa ga'eneriqa doomisiqa mankabe osendisi habtisen mirqa ga'i yekendiri timirta kadisosh maadhisen wuxxeta um'isiri bonenersko kantibazi nashen. Timirta ima woshkay yezen zal athende sumi issa kadisen peedha qoxisane tatise meesise kiita bajete enti kiitita 17 bonnosi athende sumi taate seera naagisen boken iite sumi xalma imisenersko naazi Asmamiko nashen. Kicisen gaanna elqisen goli peeshis beyseren katame sheen sheeni bokisi pirqa mabrate bontha nantine kere kordere kiita diqe limatiri gola boken athendiri qoxis daaka yeka yeke bestosi limate kiita xalmisenersko naazi Asmamuko nashen. Um'isen bajete enti 22 milone biren gedamiqa tongeli boniri mabrate xontha bonthiri hamisen hamisi nashen kantibazi imiskara taate bolxa um'endendiqa taateri kadisen tatise kiite boken danisen gijane boke kiitiri peeshosh mashina qooshe sumi de'en yezen. Bongi katame aqise gije kicise xaafe keete meesise xinate takise timirtane camisis haydhane be'osi dayrekterisi kalosesena athena Tikikkil Maamikko badaniqa hare onthe wuxxetiri bonnosis gaanna imiqa obti babaqa katame aqisa kesenersko nashenna. Kiita taten potoshencha mirqenendisi galaten naazi Asmamikko katame gije kicise giidis diqisiri hammon de'en mirqa minoshencha nashen. Kommunikeeshine midiya are athendi ibra kadisane midiye wodisko ariko limatane boqe tatisko akisiri kiitita naagiso serisko Dokter Injiner Negash Wagishko nashen. Elqa boqa kadisen boqe iyezosi kelise qaalane Debubo yafa wodhos athende kilile kommunikeeshine midiye ukurendine are athendisko um'isen zora Bongiko ga'en. Wore atu kenere kilile tate dans qabe atum dorchay qada kako hayboto. Komishinane midiya ontha de'en wosa taata taatane hizbe sheeni haacha woshtoshencha gaaxa woshtoshencha boqe haachan komishinane midiya ontha de'en wosa obsennes be'at taatane hizbe sheeni haacha woshtoshencha gaaxa woshtoshe bokabe ezi nashennabi irse mastedaderazi hizbende sheeni koyti marajja danoshenchane hizbendiri kadoshenche hibre beerawe issa woshte digoshenchane bestoshenche bonnoses kesembe. Mangiste ukurendine gille boki de'en hizbende sheeni tatiskes de'en irtendis zaari kesoshencha xille nalle boka kiitimoshenchane baare gancha tatisoshencha boqe taatiri mine boken gaaxa imoses ilqisembe. Hizbendi boqe sumi zabencha elngayitiri arsis kowoshenche limate boqe taate diqane hizbende zortitoshenche boqe sumi tirikte boken midiye kiita minthi domsen kiitendis minthi hamoshenche boken kesiri bonnoses irse mastadaderane midiya maadhisosesne tatisoses marajja wombisosere gortiqay hizbendir kadir bonnose boken gaathitoshencha bonnoses kesembe. Hari qaysina katamendishi doomiskari de'ennes radonane telebijine marajja bonthose wodiya efkar woon dijitale marajja leyqoqoshe boken koote marajja boddis koqoshe boli de'en taate kiitathendine koote marajja tuukko qoshenche dijitale midiya baar de'en kaaye boken kiite sumi de'ennes kesembe. Komishinane miidiye kiitathendine ibere marajja wodiye sheeni de'en marajja arso shencha boqe hizbende meta laagito shencha lasho shencher qay laagito shencha irtendi de'en boken keso shenchane kilile mangiste halafendine hizbende halafinneta, kilile mangiste halafinneta ashko geshencha habti kititir bonneses elqa obsembe. Kilili mangiste kominikeeshinane toy de'en biire halapmazi naazi Shawayis Alemi gubayendiri tatisi saneda efkari wonnes nababathi sanade doomiqay irta de'ennes habti gubaytennes kesembe. Madiriki tuuken irse mestededera dokter Negash Waageshine kilile taatiri kica keytisos naazi Negga Aberine kilile mangiste kominikeeshine biire halapmazi naazi Shawayis Alemine yeka yeke kilile sheeni de'en meesa taate kiitathendine ukurendine gamme boore sheeni de'en kominikeeshine miidiye ukurendine taate kiitathendine habti gubaya mayennes arsisembe. Kafathe zooni bestos medhisko wobisko kaysosi naagisos mirqe sheeni habtisen wobi aqise adirjajeta beshe baqa naagisos erisko nashen. Gobi woradi goshane bore naagise xaafe keeta 278 hektariqa beshe wobisi Goyzi qabali darajjayisen qaydi habtisen wobi aqise maabaren diri obsikko imen. Woriya tukeneri Gobi worade taate dans qabe dakako hayboto. Indani wobisi imane woste seeris potisen nabi Kafathe wobe buune goshi aqosende kiite yuniyene GEO Rainforest Project kalisosabi naazi Taamiru Hayliko ere saaten nasheneri bori de'en wobisi naagane taten umqa eqba yeke goshe kiitendi melane melise sumi ebosh irta beshabe yezen. Wobisi onthisi um'ane kaayiqa naagane habtisen wobe aqise maabaren diri beshe gaaxa immon de'eners nashen kalisosabi erisko taaribe iyezosi elqako wodkari woynerisko nashen. Gobi woradi neyden Goyzi abali habtisen wobe naagise maabare abalendiko taate daani hadaren imisen wobisi onthisi um'i yeka yeke mankane gusenendisi toki daako shincha nashen. Ere kiitako wuxxetane habto shishincha porjekta maadako ga'osh erisko tisen. Gobi worade Goyzi qabaliko neyden qayde habtisen wobis aqise maabara 216 mashtendisi daaka 416 abalendi de'eners nashi 278.37 hektare woste sumi dannosi medhisen wobisi naagane onthisi um'iri sheenikko Kafathe zooni arsiso sendiqa eesa buunane oshkane gaxendisko goshi bonthi gaathiri worade aqisane habti didhisen elqe sumi fararamisen nerisko utisen. Wobisi imane woste sanadisi parami ime kiita kititennabi worade nantine aqisane goshane bore naagise xaafe keeti halafmazi naazi Alemay Ambikko maabara wosten medhisen wobisi besha aakisi woddos geytiri obso shincha abalen dirikko nashen. Naazi Alemaykko tate boken wobisi naage bokis beyiseren bestosi polendisi tatisi issa kadi kititi wobe sheeni awulane gaxe mirqa kadisqe buuna sohane soyise erincha eesa gaxe kiitisi kititi gaatha naagisos yezen. Porgramako potise seeren worade taate waanne keytisane Bilxiginne parte xaafe keeti halafmazi meesen Buzay Tesfayikko abalendi wobisi onthisi um'ane naagakko ga'i gaathiri hammos hame sheeni worade maadane kaalane yekiskabe yezen. Goyzi qabali neyisen qaydi habtisen wobe aqise maabare abalendi habtisen hadaren imisen medhisen wobisi taten naagi gaathi baasi laamo shencha ocen. Meese nu telebizhin haydhusondo hantha boniri yeke yeke woriya intiri bonthon habta deenabi taani Admas Phexirosda eqennu porgramane habti duniti yeza xaafen diggen.